Se miayiza, e mindele ke miabokelwanga mindele ko, ndundu. Ezo se ndundu za yisidi. Abalwaka bana batini, o wantu ke betini, bamene tina. Kansi wau ana bakala balemvoka bayantikidi vwanda ye mindele miomio. E ndundu zozo. E ndundu zozo na bakuvane nani? Ovava vana wizi. Ibosi babokela vo luiza, wiza, konso muntu keza. Se zivane nkumbu a Wizi. Tuvioka. Ngizidi kia zunga kia Ngola Kilwanzi. O Ngola Kilwanzi, yandi watendang'o malavu ma Rei do Kongo. Kansi kakwiza vanga e fote ina kavanga. Kata iko, otai. Ete kwa kundamuzana, zaka, zaka si. Wau mele. Ova kalwazilang'o malavu muna Mbanza Kongo. Avo se kwiza kuvwa Ndembo, owau unu ndimba Kukingola. I kuna kalwazilanga o malavu, o malavu mana especial ma nsamba, manwanga ka Rei do Kongo. Otai, wakataya ikwiza kwaku. Wakalwaka kwaku. Akwe kalwaka wau. E wizidi kwa kundamuza kasitu ye katete. Okoko. Oyantikidi baka o nkangu watuka vo kuna Mbanza Kongo kadi kwaku, neti wantu bayiza kuparanga terreno. E Rocha Pinto ke yakala wantu ko. Mazi kwaku mfuta. Mwene yani ndioyo. I twayiza kuparanga, konso vana obakidi. Ke twasumbanga muna tempo yina. Wau yenda kati kuvanga malavu Ngola Kilwanzi. Wakayantika kuvanga malavu. Muna tempo yakala Ngola Kilwanzi, ya sumba. Na um exemplo, mbandu. Wau Ngola Kilwanzi yasi kabako kwa mputuki, wizidi. O malavu bazolanga o mputuki, bazolanga o malavu ma nsamba. E vinyo yayi kuti kunima yasala. Ntangu oyandi wizi kota kuna parte a mputuki. Kina seka ye kiakala vo Rei do Kongo, tumfukini muna diambu dia Mbuila. Muna diambu dia Mbuila kwatuka e vita, babakilanga o menga ma mbwaki. Ye diamante, matadi ma unkongo. Oyandi obalukidi kwa mputuki. A ntangu yantikidi, okotele kwandi kuna ndambu a mputuki. Yende o Rio Dande, diamante kena. O Rei do Kongo mambu kavovele, ngeye watayidi kansi keba. Una diambu o mputuki, una baka matadi ma unkongo. Nkindu koko yayantikila. Nkindu, nkindu alele, lwaka te Mbuila. O Rei do Kongo o ntu zengele. I wo una kuna Igreja Sagrada. Kwa kuna Mutamba, o ntu una vana. Então, o Ngola Kilwanzi akalenda e vita yino, ponya re nlatu miomio ye mindele miomio. Ke tumwene lele kwa tukufuta ko. Oyeto, o mfutu wa tukuvene, e nsi ya mvimba tuvana, e zina diaku dia nkumbu Ngola. Tula batule Ngola. Bo se nuvingile yo. Kolo tukidi ovo. Se nwele o maza. Ndwini o maza. Mbo. Wapi? Wau omwa muna Mbanza. Kia sasa kumbi. E kumbi, barco. O kumbi. O kumbi, o kumbi. Kumbi, mwana ngiki. O kumbi ndio ke twale ku pescaria. Kuvila kesa kwele. Ndio yuvulanga mbizi a maza bo. Mbizi a maza. Kusangi ko madezo yena. Wini kina. Dinga kwa muna maza. A ntangu o Ngola Kilwanzi oyaidi kumoyeka mene wani ku ndambu a mputuki. Ale, beti kumvana, e kado bamvana ya nkumbu ani, yatulwa e Ngola yaonso. Kansi, antes yo yani Ngola Kilwanzi bavana nkumbu yoyo, ke yakalanga Ngola ko e Ngola yayi. Kongo, njapela nkumbu. Kongo dia Kati, Kongo dia Luangu. Wili wau? Tuka kuna Kongo Brazzaville ate kuna Cunene. Kongo kayiza wana o mputuki mpe, ndinga mosi kaka kayiza wana, Kikongo. Ne Kimbundu, ne Umbundu. Tuviokele mu mvivwa Malanje. Akina. So wene kina kati. O Kikongo owutidi Kimbundu. O Kimbundu owutidi Umbundu. Ye ndinga za nkaka. Kwa kuna Mbanza Kongo. Bana babonga ina bana. E nzo ya ina ya Kulumbimbi. Obakidi invene espace. Uba kwa kwa papo. E nzo ya ina ya Kulumbimbi. Muna kileke mabaya ta kwana. Wau ombo, e nzo baba ya mana tunga. E nzo ifu ndio tu. Wa, se tumanso nduti. Katulisa. Yeno nkanda ndoyo, yo ina Kulumbimbi. Yo ina Kulumbimbi. E nzo imene tunga, se tumanisa. Nungi wakala. Kiakala ko. Nungi kala, tumanisa. Lukadi wa e ndonga yaonso babovela, unza se tumanisa. O nludi. Kisa ko mulu. I baba, ke mono. Mono ba ngonge, itokali. Omono kiakala ko. E história kali yangu ivo, se tumanisa. O mwana kiuvu kayuvula. I wau e nzo ya ina. Babo banini bana toko. Bawizana kule ulo, bakanda, bakala, bakala. Bababu babo bana to. Mwana, mwana yingi. Ali, amenda kwa. Ilwa manso mabaya manda, manda, manda. Owau se tukomesa. Kangu. Lumvane martelo. Mabaya mafwene kuna zulu bakidi, akidi baya. Martelo ngita vava. Babakidi nsonso, babe. Omo mutavova makolono. Omo malanda tavova. Ke makolono ko, se wenikina. E babe ni kiti mwanga. Se wenikina Babilónia, ke we se wenikina. Omo mutavova mansonso, yeto ke twakala ye nsonso ko ye martelo. Muna tempo ina, se wenikina. Bafulang'o eteke. Awe. Se wenikina wau. Wau. Ngele mu nzila ya Malanje. O mwana nkazi a Rei do Kongo, o Mpungu, i tinisa prisioneiro. Winikinanga wa ntekulu ame. Abo ntekulu. Tula kaka ovo. Winikinanga ntekulu ame. O Mpungu. Ona? O Mpungu. Iyo, ya intero. Maka dia bana ke whisky. Ina kwa ni mukunda mboko pwe. Malembe. Nge nze nao. Kilime ya ikakulukile ile akako. Ai. Se mbudi ya mani santete. Osobo ba omo makulu mbindi. Wau. O Mpungu. O Rei do Kongo wabaka e prisioneiro, tudidi muna prisão. Ah, já vai, né? Unagwe. Tá bem, então. Obrigado, né? Yeah, yeah. Fundi, só que fundi. Fundi. Eu não vai me saudar. Não me conhece. Que te roubou a mulher. Até me roubou a mulher, não vai me saudar? Ah, desculpa, ai, ai, ai. Senão vou te bater na... Esse bate. Eu sou dono da mulher. Agora você não tem dinheiro, não tem força. Não, já tá me recordar, acho que é. Ah, tá bom, vai bem. Como tá? Tô bem. Tudo já está? Sim, sim, tá subindo. Com devagar. Ah, tá. Senão, olha só. Não passa mais esse mês. Não, não vai lhe encontrar aqui. Bom. O quê? É por quê? Não vai lhe encontrar aqui. Tem que lá, não filmar, não vou compreender a vinho. É. Você está me encontrando aqui. Ah, fica calmo, então. Arranja lugar agora, você não. Olha, o tio já está aqui. Então, vou falar contigo, vou dar passagem da Europa. Você fica bem, você vai me procurar. Olha, ah, porque vê se viver longe agora, vê só, criança tá a chorar, né? Olha só. Quero o pai. Quero o pai, né? Ah, já, já, vai, vai. Mas vai, coragem, vai. Hein? Tá bem. Vai, vai, coragem. Saber o filho. Nome do pai significa é amor do filho ao pai. Yeah, yeah, yeah. Esse que será pai. Saber, tá bem. Vai, vai bem, hein, pai? Sim, sim. Yeah. Aonde você vai? Não há problema. Diga. Vai, acolhe, vai. Vou buscar um documento na minha direita. Depois é que vou trazer meu pai, vou ficar com os esses dias. Yeah. Ok, ok, vai. Não faz mais, não se pensa, criança. E aí, mindele se bamona. Mas tá meter droga preto, cu, eh? O Mpungu a ndonga, yo vo ndonga. Mwana nkazi are. Tá isso é preso, o rei do Kongo wa Mbazi que julgará, e muntu ndioyo. Oyandi kuba moni mwana, i mwana anya nkazi. Ke kunsi paka meko. Itayisa. Yambula, preso kenda ko. Itayisa, é preso. Mwana. Mwana ke tinanga mama. Vai, vai, pode ir, pode ir. Una sisikila dia kute nkomi, kita sabu kuna nzo andi kena. E se dia nkazi, mwana mbunja no, jamene mu se dia nkazi. Ke kuiza ngo tukuza tala ngo, donc isi ka kuna. Mwene ntinu una mina mia mara kamba. Wow. Oh, mama. Wow. O muntu ni yaka seiba. Oh, vai também, como então? Agora vai, ele vai levantar o quê? Yambula kabuba yo. Oh, não. Vale dari ke. Kafe di shati ya lo, angere siku. Wale vusu ngara siku box. Ne mano, com licença, sengo kiokio. Kana kia engenheiro vanga sengo kiaki. Kia firma, no? E cadê a... É sengo que é uma abre cerveja. Abre, abre. Opa, esse abre cerveja. Vão estranhar, né? Esse abre cerveja, esse aí. Ai, é. Uma grande, o engenheiro, então. Yeah. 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 Wau, ujiri kake? Yandi kaka umbokele. Kelenda ko. Wau. Oyandi o Mpungu kalwaka ku Malanje ovanga nene. Omono nkumbu ame Mpungu. Wau muna Kikongo vo tadidi Mpungu. Nkisi. Wakanga vo diambu. Mono wuna. Mais velho. Tukwenda kungia. Yo vo nkanu, yo yandi yo mono tuna wau. Mfunu wa kaka. Wele kanga e Mpungu. I Mpungu. Funanga kwaku. Kansi. Ingala lo funa wa. Kansi. Kuna mana komande wa tukamena. Kansi. Kansi. Ndonga. Mpungu ya ndonga. Oyo MPLA diaka, wizi baka e nkumbu ya poder popular. Popular. Mpungu a ndonga. Nkisi a ndonga. Ulu wau. E poder popular. Ivovele vo. Eh? Mpungu a ndonga. Pelo poder popular. Kati kidi koko ku Malanje, tuviokele ku Benguela. E Benguela kina vo litoral, ke kunokanga ko. O rei do Kongo abokelanga Mbangala. Ari, ke inokanga ko. Weni mundele wizi balula Benguela. Kansi Mbangala. E Mbangala ke kunokanga ko. Tuviokele koko kwawonso. Twele lwaka kuna Lubango. O yeno a Luwozi o lwabanga Malwini. Levo muna lwako baba. Ai. Mvundi dia bende ko. Nkali wa obele kitandu mwaku. Balwe kuna Lubango mu mbe. Kuna Lubango. Wabalwaka ku Lubango kuvu. Mono kivu balya kwa. Ndio kena. Mwana ngonge kawila muna ngonge. Oh, no. Mwana nsansi. Tela mata kwaku. Tela makenda. Ah, always. Mwanko kwa Luezi. Luezi. Savu yo Lunda mpe moneka mpe. E Mbanza Kongo yayatikila oyi Lubamba. Vana vawananena Lunda yo Luezi. Vana vakala nkondo ya muawu mina vana, papa, yani mina baki. We, vana vakala nani. Kansi mfumu kalani kutika vo vandimba tuwina. Twenda taleti muna mongo. Ulu wau. Wabayenda. Balwaka ebwe, diadi kina tiemba tiemba. Bele gwanu mpa, o mpakasa bantulu nzongo wa mboba tu, o mpakasa nkadi. I dina ibokelelwanga o e Kongo, nkongo. Nkongo. Wabakwiza vutuka bamene kontra, e mfumu, obani bafoile ndongo. Kadi tala kutu nto 12 zi zina. E nkumbu za nto zi. Nkumbu za nto zina. Ziva. Zautuka dia kutu za nkaka. Se wini kina. Buzi ntana zau. Kume soda dia dino tana. Buzi, Esantu ku, ningila kuli tanga wa wili kina. Ndiona. E kiuvu kakala muna radio. Muna televisão yakala. Ni kiuvu. Kento. Luvane nkumbu ya nto 12. Ya nto 12. D'accord. Mbanze ko. O ndolo e nto zazi za wonso. Te prem, no, kalu bakari ntire ndiyo. Wa uzeye, dikia lendelo muntu ko. Okay, lenda muntu. Se wini kina, dikia lendelo muntu ko. Omo kia siswa kutira kama vai kanto. Wini kina, wini kina kaka, wini kina. O muzulu dia kama vai kanto. Wa unge muna lenda, kuna kintuadi dia kanto. E za na mwekeza ko chilo lani, e za na za sisa. Ya ina, ya ina, pasi kwa ya ina. Ngombe ya ina. Ya Ngombe. Ya ina kia kota nge. Tetembwa. Ya ina. Ya ina ya Ngombe. Ya Ngombe. Tetembwa. Kilaza. Masangala. Masangala vo. Santa. Mbende. Santa. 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 Wa, e nkumbu a Luezi yuvwidi, mono ya Luezi ndete mvana e nkumbu, ekete nsasa. Maza Luezi kentoko. Se wini kina kadi wa se kwe e nkumbu a Luezi. Então, waba ina vana, raporo kwa mfumu, ntombo ko vana. Kansi bavondele bu kale mpa, batambwile. Koko. Mpakasa mono nzeye. Koko. Avo nkoko, sekize pasi, bulu bavonda. Wa, yani, vingila oyani nkoko yatuka. Yavongonde e bulu vana kati kwa mongo wau. Kwe katuka? Obulwe. Oyani muntu. Oyani muntu, oku batuka ku mbovele kala bakala. Balwakila ntete ke balwakila vana mongo una ko. Kwa bakala. Balwa povu. Vana vawananena Lunda yo Luezi. Va kwazi nani kia Lubamba. Kia tuku? Ta. Wa se bakwenda vana. Wana tatu ntete bavita o kutuka. Ovava na mongo una Mbanza Kongo. Omosi mwana nkento, se wini kina. Omono i kiuvu ikala kumvovesi, wa umbunisa. Omosi mwana nkento. O nzole wana maka. Então, o mwana nkento bavane nkumbu a Luezi, mama Luezi. O ndiona nkento. O wanzole, Mpanzu. I vwansi. Wantatu, i Nsaku. I wantu ya bawutuka ntete vana Mbanza Kongo. O nzole, omosi, wa u mwana nkento kina se kaiza wuta. Tialumuna ka tialumuna. Owuta. Owuta, ba 12. 12 wana. Omosi Nsaku, kazolanga mfuta ko, Mpanzu wazolanga muna mfuta. Muna zaya e zungi kina kia onsi, zina okwila apo, Mpanzu vwansi. Então, e 12 yo kina se bawuta, ale ya panza. Omosi Solo mwana eto a nkazi. Omosi Wizi mwana eto a nkazi. Omosi nani mwana eto a nkazi. Kansi kwe nsuka, i mwamuna. Ku Luezi katuka. O mama Luezi o nkoko una wanene, umputika kakwiza i muna ka profetara ngo kote se zibarikiki ba. Muna lwaka vana Mbanza Kongo. Ulwa, i nkumbu a Luezi, donc izina, bavana vo ndio Luezi, mama Luezi. Yandi i muntu wa utubana, yandi mpo wawuta. Isi do mponto. Loko Luezi wa savo ao. Wandi papa andi a Luezi, yandi nkumbu andi kakala ya. O papa andi a Luezi kena ko. Kadi, i ntontokolo yoyo. Ke ya kontara ko vo mase ma Luezi. O papa andi olenda kala ovo Nkiende, yovo Lunda. Nanga, yovo Luezi, yovo Lunda. Kete Luezi, kuna kala kuna nani. Lunda. O Lunda kadi ya. Papa andi a Luezi kakala ko, papa andi a Lunda mpe kakala ko. Kansi. Kuna ntandu wa kuna i batu. Kwe i batuka, kwe? Oze kwe? Kuna Primavera. Ah, i kwa mono. Kuna batuka, kuna Ultra Bengo. Dima i vata dito yeto, mongo mosi una mwatuka Luezi, Lunda. Nkoko. Ya, boa tarde, sim. Uyu me, Luvu. Meme nkoko me amingi ya. Inge. Kuna batuka. Ale. Kuti baina na yo wana yo baketeke. Ina na vongo. Vo Lunda, vo kautu. Não. Lunda kautu. O ndiona nkento kadi wa batunga Lue. Luezi. Beva kautu. Mama Luezi. Vana mpambwa. Ayo bafula kuna tadi dia mpungi, wantu na bafula kuna. Tamvula bakota kwa kuna. Ayana. Ayana bafwila kuna tadi dia dina dia mpungi dia Lubamba. Ayana. Após ya wantu ayaya. Após ya wantu. Bantu kuma, o muntu antete wavita wakala vana Mbanza Kongo, Kambuta, Pygmée. Ayana, i mfumu za ntoto. Bena ya mu wau. Ntangu yeto guerre, confronto, mwene guerre ke ita mana ko. Lei de causa e efeito, ke kino vanu, di nana mpedi kuvutukila. Kansi mfumu mamuka wa, aba ine primeira vez. Abakala muna mongo a Sumpi da Manga. Esi mono mongo Kialu. Vava na nanga vo tuwele vo se bamona mbu. E kuma yau e kima baiza nwanina nge povo yeto. O yeto, vindu duke. Da Egito para Etiópia. Nkulu yeto kuna Etiópia kautu. Inde. Oku afu neto ke wakala wantu. Mas o wantu bakala i yo e Pygmée. Ata abalwaka vana Manga dia Sumbi, bamwene o mongo mais elevado, i wa Kialundu. Vava na mongo una vo tuwele vo nanga se bamona mbu, kuma ya bafeti mona mbu, mbu dia mbeti ni, tigera keza wawe. Ata mais tarde, kina balwaka vana mongo wa nani, wa Kialundwa. Aba atezo kulumuka wa kuna cimetière a Kanganga. Bamonanga ka i wantu, wantu mpila ina. Kialu, kialu, kialu. Ai, ai, na bulu vonki. E dia de tamana zini. Ayaka. Isto é para kunkanda wa ne. Wau, e kioko se ba aproximara. Yo ya wa Pygmée muna flecha. Nge bantu ya kido fo. Ata wa kina vo yeto grosso twakala. O mfumu vene ordem ku vo lubaka da ke força. Epa. Mata. Luiza na ya, porque luiza ne kwe ataka. Kwe ya kina baenda. Taka. O Pygmée katini ko. Bele lwaka vana Mbanza Kongo au bele wana nti una wa Yala Nkuwa. E nzila nzila ya kota kota mpili. Ngana bavangilanga festa. Ngana mpe bajulgadilanga wa wantu. Pygmée katini ko. Daí. Vana Yala Nkuwa. I vava na Yala Nkuwa, o nti ke wa wa uko. Tá bem, mas munu nzo. E wantu bafwila kuna tadi, kuna tadi. Kuna tadi ya mpungi, kuna tadi ya mpungi, wa, né? Wantu bena kuna kati kwa tadi kwa kuna. Mafunzo kote kwa kulela. Bakinu kuna. Wantu ayana bafwila muna tadi. Esqueleto za usa vo e visi usa bakolara muna tadi. Ulesa ulenda bamona kuntu. Mas mwene e visi kia kidila ko. Namona. Wa, usa yani clan ya, yani mwen ula. Ovonga. O wantu bavita muna Mbanza Kongo. Omuno ke didiukila Kongo, diuka ko. Ke wantu neti yeto ko. Oya ubanda. Yo wika. Kadi i twendanga ya kuna lele kuvo. Mbungu emi mina banwinanga mina tempo ya nwani veru kabakila ku mbungu. Emi mi i mbungu. Emi mi i mbungu. Ke bakala makopo ko vo nani. Mas ile bafula bafulanga. Bakala kwa makopo ni makopo, mas makopo mamana. Sama bakolara muna. Muna tadi, muna tadi, muna mena ke muna. Wa muna kaisa yani. Yo kala ndioko. Sanda mano kaka kala udika. Normal bila kawana. O wantu bakala vana. Kuna nima, kuna zulu a tadi bakalanga. Mas wau, ele daí acontecer o wana sotoka. Bamwene vai, o wana, ke kwakala fechado como neti yeto prédio, né? E gradeamento ina, o wana sotoka. Bamona vo, ai, tufweti kulumuka kuna tadi. I wau bakulumuka kuna tadi, kansi também bakala yau ya iluminação. Tiya. E nkuni, o tiya ke tulendi zima ko. Tiya ke tulendi zima ko. Matricule ma jaune mesmo, ma holandês vo ma presidencial? Momo vo manaka jaune presidencial. Jaune. Do Estado? É do Estado. Ambassade, ambassadeur. Ambassadeur. Itália kama verde, ma jaune. Holanda ye Londres. Então, o wantu ayana, você muna tempo afenele, você muna tempo. Tuko, tuko. Tuna kuna nu ingwa kwa kio. Vala kutuwa usa vo tuna pushing. Ongede akutu. Kutu seve vienga kutu wau. Bavyengele kwani wau. Yo nkunga Paku, yo nkunga Paku Ndundu, awe wavaikila. E Paku Ndundu pelekete. História yo, ya. Eyo ya muna mfwa Mobutu? E Paku Ndundu pelekete, me. E kuma. Muna mfwa. Mbanza Kongo yatungama. Muna mfwa. Muna seiscentos. A Ngouabi. Wilo e Mario Ngouabi. Ngouabi ujifoke koloko, ngasukuwa kwa twa wana we mama. Engaka. Engaka. Nkunga Paku Ndundu pelekete. Engaka. Yo, au. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo, Ngouabi ya kafwidi. Nyovila ke ni nzila Kongo, mana kalongwa. Kanya. Makale ni Ngouabi kula Eko wana kutu, kuna Lubamba, o nkunga wavanga makala. Una ke wa Ngouabi. Oyau bakala kuna Kongo, ku Ngouabi. Oye tutavange política. Nada, ke lavanga no política ko. Dina lo ta história. Ya, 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 ya. Mamu mavioka muna mfwa Ngouabi. Kuma zebu no. Mas o nge u mwisi Angola, no, kura kwa kona. Mas o nkunga wani Ngouabi, yeto kwana twawana wa Paku Ndundu pelekete. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo, waonga wako. Mu nzila Kongo, bonge la. Luvuyi lwame. Luvuyi lwame, ntungilanga mbangu zame. E mbangu zame, ntungilanga ngola zame. E ngola zame, zizele va mayanga. Ovana yanga vaikidi nioka moyo. E nioka moyo itele mwana ndumba. O mwana ndumba. Kutu buku zodi ya unge, muna Kongo. Muna Kongo. Muna Kongo. E ngoma tanu zisange e Paku Ndundu. E Paku Ndundu, belekete, e Paku Ndundu. E Paku Ndundu, waku vu Ngwabi. Wana. Ngwabi. Ongole, vamos ter repatriar, we. Kanga make sanga. Esana. Bai. Kati kia muna kinkulu kia. Mama Israeli, wali kuna bobi. Ingeta. Kadi wa tuna wenge, tuna wenge. Imara yani. Ya kete kwa. Ona wampo, eno ndi wakete kwani. Wau, muna nzila Kongo bayendanga. Aki nani? Aki nani? A politicien. Neti nani? Otuka Ngola. Otuka Brazzaville, vingila, otuka Brazzaville. Kongo Kinshasa. Kongo Angola. I bavanga e fulu yo. I bavanga Kongo. Winikina, i bavanga e fulu yo. Yo nkunga osewele muna kingana kiele kia injustice. Kwena mama mo. O Ngwabi wakafwa mana kafwile, o Ngwabi ene nzema. Oye, tukitula mama politiko mo, mama zuzi le 60. Oye, tukulele de 1500 pra baixo. D'accord. Wa Ngwabi zewe. O Ngwabi. Nani, Ngwabi nani? Wana. Nani, nani? O Ngwabi wana. Bebe sa Ngwabi. Winikina, winikina. Oyo tomene tu. Majo. Bebe sa Ngwabi. O Ngwabi kuna kutumbando akwe mano, wangi kuna wana, wana. Wa nkuna, wa kalakala. Wa una. Oyandi wavovesanga, oyau, e reunião, o mambu na mama ya Kongo. Manze Kongo, d'accord. Ya onso mito. Kumani ma, o Ngwabi kutu muna Reino do Congo, muna tempo ankaka kisiki Reino do Congo. Kawutukidi ko. Kwa kwe mana? Onge. O Mario Ngwabi, o Ngwabi. Tavula tavula. Muna Reino do Congo, zevo wawutuka kale. O Ngwabi. O Ngwabi. Wauka za yale Brazzaville, ino kale. Oh. Oya ni nduvuka yuvu wezi. Nduvuka bena. Wengaka. Wengaka. Mweno yeno. Yeno lwapitisa história. Omuna história. Mama Ngwabi wali kutu tavova. Wana kunga na ndio kwa. Tova ikila mu Ngwabi. Mu Ngwabi, mazuzi kana. 60, eh? História. História yo, ke tina ya independência. Nono kwenu, late kwa kuma makulu wako. Wakala tibu nga muntu telo nga savu, eh? Savu. Ingeta, savu ina batanga. O Mario Ngwabi, kuna kwana, o mwana 40 e tal, eh? O vila. Wa, muna ntoneno ya ina. Wa, tisi ya Ngwabi kutuka, awe, muna tunge, o lubamba lwa nkulu, e tempo tazina. Ono Ngwabi kawutukidi ko ve? O lubamba lwa nkulu watuku kwangala. Nisikiliso mambu. Ilumala nata. Oh, mutata kala yani, tapana. Ma kwa niko mu. Ame wa. Omo, ame achikile njovu, ame ni mama, no vole form. Omono kuna Madimba, me? Amuri taba kumbone nani? Watu nge kwetu, kuna yula mama mpila yo. Muno bo yeno kadi yeno tufeti nani? Meki mpinga mpinga. Ana be kuwena mbandi, kuwena mbandi, kuwena wa unkilu tukusisila. Mbuta Musika kwa wakuvonza. Omono diambu dimosi kaka nzaidi idi. O rei do Congo wakwa kuna ndambu za Kitoma kana Buta kana nani Katanga. Wakaiza gwana Mputuki, o nsongi una tenda malavu mani. Waka nkulumuna kamona malavu muna eti lete. Isso que é bebida. Waka meka, kumwene malavu mamosi especial. Bosi ba proibir muna San Salvador, vo ke vena diaka muntu otenda nsamba, kuma vinho, zevo, ke itambula dia diaka ko. Kansi balwa, nani yo, yalwaka kwa rei do Congo. Vutala tu, o mundele Mputuki mambu kazolo, malavu meto ma kinkulu. Ke tutendi diaka ko. Zevo, malavu mau kaka. Tambu kusika convocar reunião. Muna kwenda lwaka vana kena budika nene. Kansi kulwiza. Ngeye umungizila weyo feti simina o madia meto mana wisi gwana. Tuku munu vo kuzolele fita ko. Ali batori zadila, usendangu nensa, mazi makala nsiku muna tempo a colono. Wimana yetu tuvavanga. Omo ma babakila dipanda yaki mubutu badila kwau. Omo yetu ke tuna mau ko. Bwa yeno, yeno ni kwini. Wau kwiza tini, nye nkunga se muna yame yimbilwa. Oyeno problema lwakala yau ke lwa consultaranga kinkaka ko. Onge wagwana nkaka, yo wa yakala yo wa nkento. Nda vwanda nkaka, wei, wei. Mazi olala onsi kuna bundili. Kuna baki. Yukuna zode kende ngani mufuta. Kamba. Mulerengu, we mbuta zetu zazi. Ayo bayenda promotion ya Kinshasa. Wa baiza. Fala. Yo ya uke foto ya uko. Aka kwako. Fala. Oh, natu. Taime, mtote veraki. Fala kaka kwako. Daulina. Mwenga. Omono nkwenda wa, omono. Akwenda consultar velho mosi kuna Makuluzu. Natuta vanga livro a kinkulu ma. Kansi consulta, ise tikala. Kana nto zozo 12, weni una zau. Wa e nto kutu kinu fokole zo tanga kwa dini. E nto por acaso mono dina kizeye ko, kilendi. E mano, e nto 12. Wau yani mano yuvula. Oh. Ulubamba i Kongo. Ngeyo fe, omono kuna Madimba bala yawutukila. D'accord, d'accord, ndate kwa, nsanga ko, nsanga nani ya zeka paka wasonga. Oni yo mabipa ni ya nsungu, ya nsompele. Wa onge vo tepe yawizidi, vo tepe yawizidi. Kati ule kinsa, pauvre, nani? Weyo zolele. Winikina, vovangi nkulu, towanga. Se winikina, o polícia ni nada konosha. Ola, ongeye. Barão. Ozeye nani? O Papa Don King. Oye, no mbele no kuna kanga mena nge ngato ngato wa. Nkento kutuna wakanga ma. Kidia. Oye, yandi kumunsimbidi ke pare yame. Nsimara. Oku lupangu ngina. Oku lupangu ibe kote. Oh, wabe kuila, kirumana, bo keza katekela kwa ye. Ekuma ke nwanga. Senta bem, senta bem. Siani vai. Tambu tambi vana batela olusansu, kopo. Me mambu bavovele. Inga ni ino tele ya Israele, nsanga ni kwa, ni kwanda. Ukula tele ni sansu. Oku muna kutele kingana unsumbila malavu. Busi bamana kumvembe e nsuki muna nsa malavu. Zevo wa diambote. Omono mamu bovelo muna zaya lusansu lwa ngani, feti zaya lwa, olwaku. Wa oyeno, yetu yeno i mbuta tubundanga e vuvu. Kalo mwana wisi. Onena nata wele vova lya kutukuna kwa kunda mindele. Umani mbele natu kuna tina empresário. Baila busikare kuka. Wa kuzeye diambu ko. Sala ke tiuka. Wayuvula boso vo e nto yayi kutu fana yayantikila kizeye ko nkoko wawo. Wawo vambo mwisi Lubambe. Ya. O papa Daniel ndilu madilu. Omono ikuntoka ne sanga. Kubwa unge kadi mama nkaka na vati muna nga fuku dia wola, ke dia wola ko. Muna yele kuna Madimba, yamokena ye mbuta zitatu. Mazu kwa nuta vovela. Kende. Wasonekene muna nkanda mana. Muna tuki, yasoneka muna nkanda vo négatif. Wase dinga la ko. O Papa Don King, twavanga eleições muna 2008. Omono yandi twakala delegado de lista. Mas yandi kavana candidatura, kakala nani ne Kongo. Mas omono ngiuvu yangiuvula. Lumbu kimosi tuvwende yo nge papa. Mono nta kwa vo, ngeyo papa nani, papa nani? Oze okutu. Mena vana candidatura, oyeno lukalanga mu Luanda. Lenda yala kina Kongo. Aweyi olenda zaya e história ya Mbanza Kongo? Awo momo se twatala mawu. Vo batutondele, mazi mawu mama. Muna yadikwa, ofeti kuzaya e história, sem isso, nem nada. Usi bebak'o kindende ndio zaya história, bantuli. Fundu mia ntoto wamina muna Mbanza Kongo. Ntoto waku vo kuze vana wasukila ko, vana wayantikila. Kuboho twele. Oyo kuza kuboho twele ntoto kindende. Kuna Lele ya base ya kimano, kawa kwe mano, kuna Lele. Wawudula wa kedi kuze ko. Wende la sa kufilange ni ma Lele ya tata. Wantu kaka tusebe kuna kutumina. Oh, wantu. Oyeto Lele kwa tapo. Oyeto Lele tuna vovela kivole envelope ko. Lele, Lele. E konsi meni. Oyeto Lele tuvovele, tuvovela envelope ko. Oyeto Lele tuta vovela. E tadi dia Lele, mbuta muntu ta yuvula. Kwenda kwano velo umini kalonlangi, kwenda kwana katomini koko. Oyeno nuvovele kwa envelope umini. Kazeye kutu kakotele kuna tadi dia Lele, nka história ke kwa. Mas omono yakota kukala, kana muna sweki. Ina tadi dia Mpungi na kota. Ah, dia Mpungi. Ena wana, nzanza, kuna Lele. Oh, mono tu kansi yakota kuna tadi. Eh, tadi dia Mpungi. O mbuta muntu ano kuna butika babo, tukamena kama ya wutukila. Kimbuta mbe neti yani, kakotele ko muna ya mona mystique, muna. Nge ovwidi tadi kwakotele koko. Ekuma? Vo yani vwidi tadi. I nani wa? Mwangu diana nkazi wa siovara. Kiana kina ko. Edi ali i tadi mundimba. Kotele kuna nduku. Kuna kati ka nduku bako. Omono. Omono yakota kuna segundo, terceiro andar. Edi ya nduku, edi ya tadi. Yamona vana besukilanga, bebakilanga e ngembo, ye ntima zo kuna. Ke wakwenda kwa lo. Wantu ko. Nkatu. Naquela pedra. Epá. Aquela pedra, mbanda ngo ya onsi nda kota kuna. Espaço ici. Uka kuna talwaka. Rua. Estrada bem grande, na nkata tadi. E ifa ina nda kota. E rua zayenda, zayenda, ke senge ko. Senge dina ko kuno. Ila ina ke marca senge de to dia. Ya, digo, mas senge dina. Ou seja, senge dina. Ele vai kanga. Ya, ya, isa de estudar. Biwa nani? Wa ngembo. Dele senge. É santo, né? Biwa ngembo. Kulendi mone e finda amu, sana no nata sabai kumbai. Nkadi. Biwa senge. Biwa ngembo. Ah, donc ngembo. Ngembo, kuna botangile 10000 kete, koko na talwaka. Ya ngembo. Ya ngembo. Kansi vise yo kita kiko, omono kina twaenda vedi, twabaka ku findu mfamile ya. Tatumu. Wina kutukuna kwa ne Kongo. Zonda van. Van njimbo. Obula bambe. Ekina kinkulu. Obula bambe kakole kuna chino twa muntu wende una nkulu. Obula ba idi obeba dune. Obeba do. Ize obula bangu iyo. Wanda obukutu kateza unatekelenda o. E visi ya mana kola ya itadi. Wa muntu ni ona vavana kena, vavana vitu. Vavana entrada, ivana ve. Kala ka kota. Muna kwenda kwenda una lele wau. Wengola, zangu diolesa kwandi, entero kwenda. Zangu diolesa kwandi, vavana vitu. Avo se kota kuna tadi. Nanga sina. Kwanda ambu ya. Tubele kutana e polisi. Polisi ndio wabali. Nzila ndio chini. Ngara fameni. Alo tuwa una, vana ndambu wakala. Chabulu kuna kiseka na fanya ni mbuta, vana kava ye, ivana kafwila. Ika fanya majestisi, ivana kafwila. Oze, a maioria bafwila kuna. No nosso tempo. Era tempo da UPA. Uningina kaka. Edi diambu ivovese oku mu munu. O nani kaka nani wakala chef ya ode, nani? Yasisi. Yasisi bakala kuna. Bakala kuna. Unike, e tropa yawonso ya mana fwa. Bakala kuna. Bakala kuna. Yani kala. Kaka vaika. Nada. Santu. Ali ya mimi ni nani? Santu. Santu wa. Mono isa. Wa kwenda kili yonkwa mpaka luisa. Ekuma wa kwenda kili. O lusansu lwa tadi ya Mpungi lwa una. Izelo ko. Yalo, kala boka. Na, kansi saka kala oku. Kansi saka kala oku. Amono mo le muntu nu tango nwaku. Ivovese. Ke mu tempo ya UPA. E visi yankaka yakola didi, kuyankaka e visi ya kuma vele. Wakati tadi. Muna ngatu e tadi. Donc, muna tempo kilo ya kinkaka. Isuku mbimba ina, e portani. Mazi sala zole bena. Bene sala nangu kakatuka baba. Nangu wau. Aya na mafuru mengo. Tibika de kilu viva bena. Yembande, tai para tai. Yo wana nkento, na mwana be. Mwana nkento taka fula, yo ntu andi, visi andi tudi kwa kola mwana. Hikulango. Visi andi. Wa visi ya kuma yankaka ve. Ya, bage ke forma ke tadi. Fele la. Visi andi ngaka kidi kidi tete. Elo ka meme umidu ina maji. Ngaka kidi ndio ya. Ya, ndi ambule ka file kwa mpaka. Na, mono nda kofe. E visi yankaka, mu tempo ya FNLA bakota. Wana ntanu, wana bakala ntete. Mazi e visi ya FNLA, kinisa dio ka muna ntoto ko wa kituka tadi. Não. Não. Kuna Tanzânia, ina ba descobrir, batima profundidade. Bayiza descobrir wantu antete. Wantu ayina ke vaika, nkaka basiki na ma visi andi bakola. Então, bayiza tula muna computador, bayiza mona mais de 30.000 anos. Kadi oyo akilu wa essa política. E Mputu yo, nzeye ke, o mundele kala bevovanga vo, o mama Yerusalemi kwa kuna. Vo bazeye vo, o Jesus yo antu antete muna nza. E visi nene kuna be kuna vavilanga. Mazi yau, a mindele mena bazeye vo muntu antete. E visi kiawonso kia muntu antete bemonanga kwa ku Afrika katuka. Namona? A mindele bazeye kwa vo. Be kuna vavi ngende Tanzânia, Congo, Kenya, vo fianda kwa anti Angola, ku mpukula Angola, bazeye vo muntu antete, vo zunga katuka. Ata asine bevovanga vo nkuna tukidi entre o ku mpukula Angola, ke Sud Africa, mpukula mbo, ti kuna mpukula Congo, Tanzânia, kingandi, vavaikila o muntu antete, nkuna vana tuka, bosi wa luwa wayenda kuna Egypte, à partir Egypte, e ndambu isaukidi kuna Yerusalem, e ndambu isaukidi kuna Europa. Ina sauka kuna Yerusalem, ina yenda lua kuna China. Yasauka kuna Europa, yayenda vango kuna Europa. Après, akaka basaukidi bele kuna Amerika. Bo, e parte mpe, vuta de géographie, onto tuna saukidi savoir. Enda mwene konko kia Angola. Na kavangila. I Brazil yo, donc o Brazil, ntoto Angola, o maza kakungula, unetemo. Namona? Doke wa. O mama bivola ngana ma nzo a Nzambi, nzo a Nzambi zazi. Kachua vo bazeye vo muntu antete, kuna katuka bevavila, bevovanga vo o muntu antete mu nza, Afrika, o do bevovanga nkuna onso a muntu. Oku Afrika, à partir ya Egypte, ivana wa Egypte bayenda kaya na akaka bele kuna nani, oyo akaka bele okuna, akaka bele okuna. Mais, bemonanga kaka vo entre vudi kwa Tanzania, até ku ndambu za Angola, odoke Angola, Congo, kingandi, va bemwenanga ngeyo Botswana, zazawonso. Oyeni ka vana vata diandi kisonga ne nlembo ko. Vula lunga vata diandi. Kuna Lubamba. Fulu kina votimine profundidade ya nani. Twamona ete kiankaka ye nkele. Yeah. Kadi ne wano mongo muvili ya twabakilanga matadi maketekete, ne brinquedo. Osaka, we? Ubakisa mongo na muvula. Kakumona yo muntu. Oze, vo ku mbanza ku mutuka. Mazoze, uvalika tine ruzu ka mama. Wa ivana vene zi chinês. Nge kuzeye kwa kukumvwa mikina mana gi. Nge feti dikita. Waito uku. Vana, unamona vo batule matutu, okulumuka weke oba. Ivana. Vana matutu, na ndimba vana. Yokuna. Ntoto wa una wau vana. Avo tukidi vana mongo a manku wako. Ewa, e nzila ya picada yayenda kuna. Kuna Lubamba lwa Nkulu. Nkatu ku Limba. E nzila yati yayenda kuna Nkelele. Yeah. Kuna Nkelele. Ku Limba nto ina bobo. Nto ina bobo. Nto Katula. Nto ya? Katula. Katula Zulu. Katula Zulu? Nto ya ina. Okunu mukini. Okunu mukini. Woluba. Mongo Mankuwa-nkuwa una kuna kunu. Jerome, é no 9 de novembro ke tanu ko. Jerome, é no 9 de novembro ke tanu ko. Jerome, jubileu, novembro, é no 9 de novembro ke tanu ko. Ulikile kide. Sekuiza. Obo matutu. Wakulumuka o saukila kuna Lubamba. Mbo. Yakwe. Ntoka mu nkunga yina, e? Tuka mu nkunga. Nge kuna Lubamba wina vo, kuna Lenge utavovele. Watukila Mbanza ko, waluaki Lubamba, ko vena matutu. Nki? Ede sida ina. Ede sida ina. Mongo alembela mona. Mankuwa-nkuwa. Kumanti Mongo Sanza. Wa yandi wa balabala keta vova. Sanza, Mongo kondo kwende. O mongo wa Paza. Mongo Mankuwa-nkuwa. Wa yandi wa Lubamba keta vova. Kwa sutu kela mbobolo kuna, kuna ndio keta. Abo lutadi vana matutu kusi na Lubamba. I kuna kati wa nsa mongo wa Kidezo. Yandi kuna kati una nambu za Kidezo. Kidezo wina. Mongo Mankuwa-nkuwa. Twakunga mongo Mankuwa-nkuwa. O wa muna wanzole wau, otombokele, mbi wakwendanga. Mfala Makazana. Mfala? A Makazana. Makazana. Mfala Makazana. Ekuma ntinu kakalanga vana Mfala. I kiosiki nata ko yikilanga Makazana. Mfala Makazana. Yau. Olwaka vana vata ilu ba. Ukwenda. Vana Lubamba ileka. Ukwenda. Kala, tubonga. Obonge. Tukomba, tuvangidi festa, mbazi mene-mene se kwenda kuna kio. Tukwanga mbe. Si Lubamba yuna mbazi. História zangu. Nkaka, história za zingi zau. 50 pra frente. Wau yeto kia ukere. Ovo kana obakidi o kulendi vangila ko. Oyu unsa nina kia una tima diamante, ke kwa dua kuna miongo kulendi mo tobola ko. Fuku zavutukanga, moko-moko kwiza. Yambula kwa. Wau ongeye fwiti kunsonga miongo mia diamante. Wa nkatu kilendi. Uma ulonge, ku muntu olenda pa ukumi. Yandi kuna kati oke dikavovele. Sekele ya waku ikebanga. Kakala yo wantu, awana baza tima. Mbo yandi kwandi kakelanga. Etu le pagola nkwa nevi. Wau, wau, etanze. Ngata. Tima, tima. Kikwenda. Nga tukusongela. Kusongela kuvana ulu dia diamante wau. Nda kusongela ngati. Ekuma? Kusongela ko. Kulendi kutima ko. Ekuma mono tima ye groupe. Wambo. E groupe ame. O diamante ke ditimuanga muntu mosi ko. Wantu sidi nkia. Mono bonge oyo, lu nzole, ukote lu nzole. Wau kuzolele kunsongela. Kaba vana langi ve. E pourcentage mbaka yo ko. Wau ke ekuma lefongele Kongo kio. Wiza mama, wiza. Nzambuka na yo, nzambuka na yo mwana. O, kukadi bobo. Kala kwaku bobo. Ku igreja ketuka. I sevo idina. Mbo oyeto, na Mbanza Kongo, ambuta z'eto wonga wingi. Kadi kutu e histoire ya nto za Mbanza Kongo kivididi. E nto za Mbanza Kongo, ya lufwiti tanga. Yeno ambuta eto, ya lufwiti tanga. Wau o nkunga wau wavanga, wau waisila nkunga mpa Kundundu. Mu Ngwabi. Mu Ngwabi ko yandi kutu ntekolo, wau zolwanga. Mbo, o ngenga. O ngenga. Kana nani bavonda, iwanza ntete bavita vanga muzi- Música ya yimbila kwandi? Ya yimbila, ingeta. Uko akumba nze Kongo watu. Nani yo nani? Jira na firmage ko. Yandi kita Mbanza ko. Yo D'Oliveira. Yo D'Oliveira. Bele kuna Kongo. Oku kuna Kongo kwandi kwa kuna, kuna kwa yantikila mambu mo. Tikungola kwe. Muno kwambu kungola. Ngeye una presente. Aqui D'Oliveira. D'Oliveira kutu kuna Luanika? Inga, D'Oliveira kuna Kwimba, kuna Kwimba. D'Oliveira kuna Kwimba. Mbo, onge nkaka. George Edward kuna Luanika. Kuna Luanika. Olwa Madimba vo olwa Nkiende. Nkiende ko. Kwa kuna ku Madimba ya nzila Kwimba. Kuna ku Madimba kwa kuna. Mbo wau, onge nkaka. Masikilu mpe makalanga. Nzimbu una zau wavana, lusansu luna, osumba malavu. Ni kali kitula mambu mandi. Muna mambu makalanga. Oyambula. O malavu tulanwa. Ikuvana lo ko, kinu mwana wana chisoma ukala boka. O ntekolo aku mpe una vava. Uzolele o lusansu. Cobrar kwa yandi. Basi kuna tebo na kala. Não. O yeto, vana Lubamba, muna kileke kieto, twakala akete-kete, twasika mimbungu ye masaka. E sikilu. E mpungi mu nki zatuka, anti e mpungi kunchiko meno mantao. Wangale mo vovela. Yavava kuna kwa ngeye, ngeye wavana kuna kwa mono. Kadi tu nge. Se sumbi kwa o malavu. Ente makutu yingi diaka. O ngeye vana o lusansu. Una wa o lulendo una. Sandalisco. Ukwa kavu. Yambula kwa dumo moke mau. Wau sumba o malavu kwa ntekolo ami. Wavava o lusansu mono. Ala boka. O ngeye, mono nzolele zaya o lusansu. Ivulo mai. Mono yazaya kalime. Mas. Kalimina mu kena e mbuta. Wa nsatu vonga, vo mwini ulutanga kena. Wani mas, nsatu vonga, vo mwini ulutanga kena. Não, pergunta, kuma ka fwene vovo, eki? Vo o mwana yakavana malavu, se izi vava ngu lusansu. Basansa kinu mwana wenda kwa. Kafe, kafe. O ngeye. Mvimvi ya kafe. Weko makanwini ulu lwa kafe wau. Ako, oye. Usani. Oye. Kaze ndio konge. Tá bem. E diama kwa. Uyambula kwani. Wau. E diama? E diama. E diamante. Kuna Lubamba wau. Kuna Lubamba. Wau, oye, tukwenda, tukwenda. Wani percentage ya ndikondo. O nani. Sava wau, e diama dina kuna Lenge, mbe, mano, kuna Lenge dina e diama. E diama dina kuna. Ivo kuna. E diama dina kuna Lenge. Vanda fe, vana kwa nibete kuna maza. Vanda fe kidina. Vanda ba. Savo kwa kavo nko kwa onso alenge, mbe. Ke kava ko. Kwa kuna mpatu. Kuna kuna gravar. Kuna. Savo, o Lenge, ngeye una vava kwenda kuna vata dia Nkulumbe. Kangele kwa. Kangele. Twala, twala. Boka. Kwa uko. Nsidi pause. Nsidi pause, ni mene buta. Nsidi pause, pause. Kina ile kwa, kina ikusonga. Twala kadiko. Ele kwa. Songo, mtu vota, vota. D'accord. Oyembe siketimu, oyembe siketimu. Mwenenge praise. Wewe linakuja aparelho. Wa una vova. Ota ukili wa ungele. Igela yo. Iyela wewe. Wau wayabe kuna lutota, banati ye ndambu. Ndambu, kiesa. Onge kulenda toko tima ko, ya bele. Onge kulenda katima ko. Kilenda kwa wanjila. Ekuma? Wao. Mayingi semena kwa kuna vata. Manki. Vingila wo. Ere munya ukala boka, nsinga wele lubamba. Ekuma lubamba ka unadi yao. Imumu kwa ndio mama na mena. Wa kuna vata dia kunina wa, yeto ni sansu kuyuvule. Kuna vata dia kunina kuna. Wa, nge kuna vata dia kuwa. Wenda, wenda, wenda. Ai, mama. Kuna lubamba dia madina kuna, kwa dia monekene mbe. Afrika zaidi. Porque kuna kaida lele, kana tadi kana dia, o mercúrio ina. Songe ndambu na ya wabaka. Kiaka. Te, dina kuna. Omono kutu, imona, omono, mano kuna nda patile, nda kunine. Ya kune mfumu, mawonso no kuta kuna moesa voka. Omwene ne kurubiri kwenda voka kuna. Ebudi ke ko, veka kunine minse. Una taki. Kuzeki kwa kudia ko. E taki. E nkumu nze, ngina vane kurubiri. Avo oviokele, suke lungwila keno. Wele balabala luvati, luvati. Kuna Lombo. Ke Lombo ko. Taki. Ovo vo taki. Kansi una mone, o mongo eza vato panleke. Mbobo, muna kwenda wo. Kutako konko. Omwene lumbu ya vonda mboma. Tompololo. Nemo kwenda kwa tompolo muno. Kuna mono yenda vangile zumbu dia madia dia ntim'ami. Nsafu wa, zakola, yo malala. I savoka. Ya munu kiaki. Oh, nge papa. Ke Kutompololo ko, ku Nkama Nsende. Mbo. Kuma muna ngienda, mo yao amatoko baka. Oviokele o Ntabala wauna. Yandi, pobre Manu Shaba. Manu Charles. Yo nani, dia kutu bakala dia kutu. Nanga bangi o bakala, o mono, matu, baina banda, kuna, kwauna banda, kwauna kwakalanga. Mpinda ina. Mpinda ina. Ale, vo vaika kaka, wele vaika kuna, kuna sosa sawa, yani pele Mbobolo. Mbobolo. Ikuna mpe vo oviokele kuna twenda bandila, kuma muna tona kwenda koteka bandila. Vo oviokele ko, ikuna kwakalanga matombe. Wele vanga. Vana ku Nkama Nsende. Nkama Nsende. Nkama Nsende. Kansi wau, o mono, e kinkulu to, kati talongwa kuvo. O vata nge mpatu kuvila kana manga ko, nsafu kako, nsafu kingandi, nsafu zayingi. Zo ya zo nengene zo, zo tala nti mi, mi yakuna kana. Wakunanga mpe we. O kansi wa kimpinga mpinga baba kuvo. Kana mana vata kunanga. Okwenda muna kiana. Kunanga mio. Na mana diwa kwa kinkaka. Oh, wamena nti vo, wamena. Bakwizi baba ne? Wizi kutoka wana na Ntabala wana mono. Nkama Nsende. Yalekela vwe sonso. Nti mosi mivaikisanga mianzi wo. Mambubu nsande. Bubu. Sasa cha nsande. Omwene, wana tasinange rusga. Ancha kwenda vana mongo. Mbita tono vana ni twenda, na makanga, mavia. Ancha vana, yenda kutu, kanko, Kantavila ve? Kantavila, vana mongo, ve? Kantavila. Nakonda vavi kaka mbizi kunkitu dia, kaka bamwene kuvo ndi yoyo. Kia mboma. Okatuke mboma kuvo. Akaka kuvo mboma, akaka ku tavila. Watamana dia dio. Besonga o nkanda kuvo. Tavila. Mboma ko, tavila. Tudidi kala. Wa, kuvo. Una mboma kwandi kino tavila. Alikibene kati ke kina. Kuti una história ya bisingi na ulu wane, sabo. Kuma kwitakala. Wana, i wana. Awa ya, muna nsuka-nsuka. Muna 4 horas de manhã, sikama. Ya ubele. Vingila. Você sempre a fumar, non stop. Oyandi ke higo sabu. Kunita. Zawonso ma cigarro kwani, nge rome mbe? Onge zawonso ma cigarro mbe? Siwi ni kina kodi. Siwa kadi ko. Oyandi papa. Mana tasa teka kana lubam. Olo mai. Oyandi kazeye. Omono ya fumu mbasi. Kuna nsuka-nsuka mvula ina noka, wana yawonso no tu. Wanga kadi ko wana yawonso. Te ngile waki yo kenda lele vovo wau. Wana yawonso bakutu kangama. Bwana, unita, kwa unita, benda mune ko. Wangu, nki ovangidi kao. Ntu bwanga bwanga. Busha bulo mba. Oye, makanu ine kafika lutakana. Yandi kwa pangele. Vutuka, vutuka. Kamba kavulo, mungini kina angati. Kavulo mbati mpe, ludie. Akwe. Nwenda. Vutukidi. Kansi vutuka, nuvutuka. Bavutuka. Kadi niki ndio. Ntangu wabavovesa, wabasiba unu ne general tuna ngao. Katula, vani di papa, se tunwana o unu nga. Mambu ta seteka muna ko. Se wini kina bika, vovesa. Almeida wele. Luandi. Ngiele vana mo. Wewe, kangama, kangama. Papa, mwe kwa tina, ku fumu eto, fulu kwa tatini, yo yeto muna tembe za zina. Muna nzila ni mano, kuna Mbolongwa. E Mbolongwa, isi moneka kuva fumadores, si batumwesa muna balabala. Benuanga diamba. Wele kuna. Oyeto tuvimbi muna kati ka komari ka Mbanza Kongo. Namone, e komari kaikangilu muna nsabi ene krekete, krekete. Waye nuwa, lustaku ke komari ka na, ula sota kuna. Me. Ina toloka ko. Oyandi lumeda. Lutaku kidi. Mwana bo mwana me. Yandi walubola me. Ai, kwa mono ya sala dile vueta motamo mata kukuzulu. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wau nde ya général tuna yao. Yele. Muna unité. Unité wanukanga? Unité. I Mupela ko unité. Wa unité, eno, diukse kuna muna boloko di ne Mbanza Kongo. Muna tempo ya katibere. Savu wa fabla kakala dia kono diukisi kwa unité. Quatro anos katu. Quatro anos, vive Mbanza Kongo. Donc, i Mupela ko. Yandi kikilu. Quatro anos. Ai, wani mena kwandi. Wani mena. Owa osidi wa ovo watidi muna Kongo bakamanga. O Mupela. Keba, sedelwa. Donc, una yo mbati ampa, e kunyaru, kulenda yo vwata ko. Ovwata yo kaka. Muna unité sedi kanga, muna unité tukukile ukeme songoloko. E sabão wina ya nsunga, omeka moneka yao. Muluando tu. Ya tapa nyana. E lata diadi dia leite Moça, omeka kala diao. O soladi. Singa nga wa tsikidia. Saki. Oyeto twasala muna lingumba diadina. Mas, ke ikina vo twazaya o kana tusadidi mo. Na idina mbu ina mas contra, ngwilu ngu muna conversa, kumunge wasala mwene mpasi. Kadi wau, omono diana ngita kuvovesela e ndambu ye ndambu. Mas, kusuka udia kusamba. Ongeye? E papa. Wini kinanga. Mbe. E papa. Tukanga. Omono mayingi kaka. O mayingi ya mokoko. Oyeto tukedi muna katu. Kuzolele kwa muko. Otuka mu. Davavi nyuma mapolisi ko ya wenda bakile diamante kulenda dio. Otuka mu. Oyeto Kativela twakaluka kwa Mpela. Wanka twakasi. Kele uko. Oyeto twakala muna mavata, yeto. Oyeto twakala muna mpasi. Kuna vata wele wa kuna mfinda so, oyeto muna nzo. Kuna mfinda so. Kuvava diaku, kwenda kale. Sukadi nkatu kusukula ko. Kuvava diaku. Omadi kumaka kala vo sukadi ka yakala kwa mbuta Kibadia. Yambula mo. Sa yule. Kibadia uyu. Mbuta mu. Kativela. Oyeto mwamba, si tutelo, feti kuna kotilo kuna nludi. Aya, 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 boya beta kuwene Mputu. I mambu mana. E mbuta mu. Ku mengola ke yambote ko. Mbuta mu. Oyeno menu lusama. Kuzolele kwaku. Eto tura yo meto. Eze eto zingi. Eno lumona abo Mpela. E kuyatu. Kelo lumona abo Mpela. Nina kwe. En particulier un Kongo. Oyeto ana twasala gouverner kwa wantu yoyo. Kele vo mu tempo ya e kuyatu. Olenda nwa mpe poison wadi vondele muna kuma kia mpasi. Donc, onwini poison, ofwidi. Ovove Kikongo. Kuma e mpasi zisakidi. Oyeto lumbu twavita kwiza vondwa, aki papa presa. O wantu yana yeto. Ya unzole malfaiteur. Tubabaka, donc, armado, mas oyeto tubabakidi. Sebu i nki. Plano yakala. Ikina, si tukwiza vondwa, matoko ma Lubamba, si meno. Mbo, bafuki zo Lubamba. Lubamba tu. Tenti mosi. Mbo, i kina wawa nkaka. Omama omakala bamekala. Wake kala vo ene page isidi. O masoladi ma UNITA bati. Veba ina tunga. Eki kidezo. Bana bakala nkaka kuli be. Ovo bakalo ngongo vo. Wata vo waka mbuturukila zo bangine nzila. Vo na kurubiri ya ina kutela nge mpila ya vavo ina vo, mfete ululu wa makala. Ye makala mabweno mwa kuna ndima. Wawa wana balembi zola ovutuka muna mavata mawu. Balembi zola ovutuka muna mavata mau. Allô? Allô? Ntangu aku kunge. Allô? Mono ngeye ketele ni mama la. Nando yako. Kwa udia. Boba, boba. Umana ke mako. Mbo. Iwa makale mpila. Esa. Lempo na re. Mambuta mwana. Mambuta mwana. Kusika kalanga. Lukula tribu. Omu amo. Ozingila kodia kwako. Etadi ko. Mwe ya mla kule historia yesu. Oyeto e tadi olukula kondo mongo. Awe vovele. Bon. Wavutu yawu. Ngwa nki muntu nkwenda tala ko bairro wambo. Na masala nkwenda tala ko. Wayiza ko kana o nzo wayele ko ku lupitalu ke. Yeah. Agora. Yo. Kela. Yeah. O wantu wana ibosi bayatikanga o vonda o wantu. Belevanga. Wangona grupo tete wao. Mpaka sigareta. Una problema kala ko kadi wa walonga kwala. Yeah, wa kwetu. Minuto, vai só para perguntar se tá ligado. Ntaki, não sei se tem, mas pode ser, né? Ibosi baenda vanga grupo vana bakararanga o wantu. O mongo a nkatu tuke kaluka. Te kwakuna vio mbanza bamba tomboka. O wantu bavutuka muna malu, ntangwa katu fera ina. Saba unkatu, wa mwana nkento, ibosi yakala vana Lubamba, e grupo ena baenda swekaminanga kuna vana mongo a Defomu. Mongo a Defomu, dia kuna Lubamba ko. Kukundi bao. E Kidezo kiatunguka kandi eki. Wakalutanga ka mongo a Mankuwa-nkuwa. Yeah, yeah. Kwa kunenga de. Kidezo. Yeah. Yeah. E nzila ena, ena ngadi yaka ulenda kwenda kuna Nkele, kana kuna Luwezi. Kwakuna watuki, kutiwa kena nkento ke kwau ko. Ku esquerda. Kuna ntwala tu ana. Au ta kwenda Kongo ku esquerda. Yeah, yeah. Kuna nata ona nanga kuna leke lo Manzembele, anza kwenda kuna Lele. Bon. Se winikina wau vo basala mpila ena. Wantu batukidi kanu. Kubagarara, baba na kebelwa ka Mukongo. Bena ba faundo ka UNITA. Bamona ma meso mau. Se winikina kadi. Kulwa kile kulwa kile. We funda kuna funda, mama. Nda funda, landa ikulanda. Mbakidi me. Wa, omera, mbakidi kala. Omega? Bon. Iwa twashao. Kala, okatukofu. Wa bekwizanga ntatu bayiza. Bekwizanga bila. Okwa kuna nkoko a maza nga. O maza vovo Lenge bayiza butikela. Nkumbu Lenge awe da izila. Lenge kia mbakala vo. Lenge dia ko, dia nkento. Lenge dia nkento. Lengela. Lenge. Lenge dia nkento. Lengela, lengela. Lokono diaku, ke nizolanga o yuvula lusansu ko. Wagwa mana tamone. O yuvula lusansu, kimpinga-mpinga mpe. Bon. Wantu wana muna fuku besi. Kala, kala, nkombo, kiba, kiba. Twizi kina punyu. Punyu. Réseau occupé. Bavondele nkombo. Occupé? Kuna ile, kuna roki tena. Bon. Ke katu ni tola. Nkombo da ni fu banete. Wau kwakuna nkindu kana bati bakela rapport. Oh, Lubamba tuku. Bavangidi mercenaires. Yandi UNITA wa. Yandi UNITA. E posto vana nkwende yaka. Kansi vana nani, nda bwa nkwende ye lunda. Kala, kala, kala. Ai. Mani terunga luna na pasa, ni muntu na mbazi. Nkombo yakala, yakala. Kuna kuwana, wenda utango kwa wana tatu, Romeo, festa mepa. Nzeye wani kwa die. Bezio vonda. Bonyo. Busu balwa ko Papa Jones wale ka ngulu sezio kaba bonyo Papa Jones kusika bangu mukempila ya la chungu bonyo. Mpaka niki nindi tukatele. Within banonga. Kadi keza kwa ndiambaka keye ni wani kuwasi. Ngulu. E ngulu vana mwelo a nzo ani nonge ni ale. Wa ngulu muno muna nzo, ngulu sikilo muno mfeli baluke. Kibakidi bala. Luanda wakala. Ongo sidi wameka buka babe kopo uno takutila dukisa yao. Oyeto mwange mebuka kwe. Kala boka. Yeno mama na luvovanga imen. Oyeno ku tubielo wakala. Una kuna die. Onge muna nsanzo wakala, mina buka kuna pale, onge walumba muna nsanzo, onge ke mpasi omoni onge. Awe ande. Mbo. Nwani katika tula. E kopo ya dikita kisisa de kuya. Pesa ya oko. Kaka, de shukuru. Kake. E kuya. Kaka. Jeje kutu ingana ke Angola, omuntu odianga Angola. Kingana kuti kina. Omuntu odianga Angola, kaze una utelwa ngu lusendeko. Lusendeko. Ah! Ingana. Je. Kaka. Kantu kamanisi ko zengelo. Ah! Oye, tukita muna ko tumpasi ko yeno. Donc, voza yako to lusende lwa Angola. Eh? Oze yensa olusansu lwa Angola, una luina. Yeah. Ngulu papa jo. Wau ndi boke. Ivini. I nkentu, manata yo. Vana makono ma David, kuna ke kuko, kuna. Kuna mfinda yo vele, kuna. O busa ukide o Lubambo, o Lubambo. Oludezo. Kuna ndambu a nkaka yena wakalanga. Ke ntu a Nkenge, kuna ntu a Nkenge, kuna simu dia nkaka wau. Wene nkielelo. Omwene. Na katule. Katula. Na katula. I kuna baenda bwana. Wambo sauka wele, olukuto. Katula. Wawe, ande omana katula mafuluke zulu. Ndavove. Omwene Kidezo. Oh. Esimu dia kadia Kidezo. Oh. Vakalanga, bavita vava. Se kwenda kuna nkielelo. Njila nzenga, njila nzenga ya katula. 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 Enda bwana. Toka no. I vana basasile nkombo ya. Nolukutu ikinu, i vana basala kusisa. Wana kana kia wana kete kaka, baenda kwa kana kibaze dia. Beja vitu nkaka, nkaka, nkaka. Nkombo aku. Kule bwana. Basasi yo. Wa uye lukutu ye ndia. Mono ndete mio. Kele mio dia. Kudie ko. Muna veneno, eh? Kudie ko. Ke veneno kwani ko. Muna sambukia. Ah, ya. Ai. Wange ai, bulu kiele, ai, wele ai, bwana kendi, onge ndie nata. Eh? Bezi. Wana eta kibulu kutu kia mimba ko, onge ndiaka ko wene. Ndiaka ko wene. I wau bayiza kwa. Nanga wana bezi, bezi kusambukia. Yandi kwe papa witu fanga. Oh, super. Yambula kwa. Se bebaka makwa wau. E papa we bebaka mena, ulingala ko malavu. Umba i malavu kizola. Ke tukusonga malavu mu nzo, kanton. Enume. Ke tukusonga malavu mu nzo. Empasi. Ke tukusonga malavu mu nzo. Ulingala ko eka. Ah, kakele. Nani eluko. Nzo kwa kina baba mina. Nkombo aina. Nundu oi kwani. Berta ina. Tukala ko. Ewa, ukekile lumbu. Ongeye wau. Omono ngelo kubarwa. Mama ngelo ungwa ndio. Kusikila ungwa ndio. Nabo biko. Kalimi ko. Kalimi ko. Na baba. Isikila mimi só uma começo de 10 minutos. Yeah. Bon. Ya kubo. Nano, ainda. Nano kaya mtu ni wela. Kaya mtu bebidi. Bebidi za isu le banachi na ngoma. Asi kushi. Oh, se bo, oh, vato babangi de contrôle bana bele kan. Ah! Ovange plan. Kuwa, kuwa, papa. Omalavu mezidi banwini muna nzo a lumebe. Amazi bebe ainda. Amaya no sukele muntu. 5 litros de nubuye. Não faz mais. Amaya fe. Emvula boya seti muna fuku. Onzo ataki ukuku. Watu. Wakaki. Wataki, kuna ndimba eto watu, tuku dia tuko kalonga kaka, kala boka. Ngali into yo kifofika. Isi. Wa utu wa kiubula isa. Bon. Wau buto lwa kembila wantu basakila minizi muka. Iba koma sa diko ya zengo, o kombo kolo, o nkumbi wakala zenga, zenga, usakila minizi muna kwa. O wana baluke za ule, kake, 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 kake. Sulu beno, sulu lingala. Pula izana. Pula kwa mono ina. Awe. Wa. Wa, ofulu kiambe kabaki, nenda pio kako. Yambula kinu tadi. Wau nga we. Mono mwenda kubaza isavo. Onzonza ukukwidi. Onzonza ukukwidi. Oze vo. Mbazi kakanu izo malavu meno makuba. Udi wavangesa yo mpe bakwikidi bele kwa. Kaka. Uyakubike mercenaires zame.